ନମସ୍କାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଜି ଇ ଭିଡିଓରେ ଆଉ ଗୁଟେ ସହଜିଆ ଏକ୍ସରସାଇଜ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କର ପେଟ୍ କେ କମ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରବା। ଆଗର ଏକ୍ସରସାଇଜ ମାନେ ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟା ବତେଇଥିଲି, ଆଶା କରୁଛେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ ଆଉ ଟ୍ରାଏ କରବେ, ଯେନ୍ଟା କି ଧୀରେ ଧୀରେ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ହେଲ୍ପ କରବା ଆପଣଙ୍କର ପେଟ୍ କମାବାର୍ ଲାଗି। ତ ଆଜିର ଇ ଭିଡିଓରେ ଆମେ କର୍ମା ଆଉ ଗୁଟେ ସହଜିଆ ଏକ୍ସରସାଇଜ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ପହଲା ଏନ୍ତା ସିଧା ଠିଆ ହେଇଯିବେ, ଗୋଡ଼ ଦୁଇଟା ଯୁଡ଼ି ପକାବେ, ଗୁଟେ ହାତ ତଲେ ଷ୍ଟ୍ରେଟ୍, ଗୁଟେ ହାତ ଉପର। ପଛ ଆଡ଼େ ଏନ୍ତା ହାତ ଦେବାର ଅଛେ। ସାଇଡ୍ ରେ ଆମେ ଜଷ୍ଟ ଡାଉନ୍ ଆଣ୍ଡ ଅପ୍, ଡାଉନ୍ ହେମା, ଫିର୍ ସିଧା ହେଇଯିମା, ଟିକେ ଇ ସାଇଡ୍ କେ ବି ଡାଉନ୍। ତ ଇ ଏକ୍ସରସାଇଜଟା ଆମକୁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରବାର ଅଛେ। ରିପିଟେସନ୍ 50, 100 ଯେତ୍କି ଦେଇ ପାରବେ। ବାଲାନ୍ସ ରଖବେ। ଇ ସାଇଡ୍ ରେ ଯେତ୍କି କରବେ, ଆର ସାଇଡ୍ ରେ ବି ହେତ୍କି ହିଁ ଆପଣଙ୍କୁ କରବାର ଅଛେ, କାଉଣ୍ଟ କରି କରି। ମାନେ ଇ ସାଇଡ୍ ରେ ଆପଣ ଯଦି 50 କରୁଛନ୍, ତ ଅପୋଜିଟ୍ ସାଇଡ୍ ରେ ବି ଆପଣଙ୍କୁ ସେମ୍ 50 ହିଁ କରବାର ଅଛେ, ଏକ୍ସଟ୍ରା କି କମ୍ କରବାର ନାଇଁ। ସେମ୍ ଦୁଇ ସାଇଡ୍ ରେ ସମାନ କରବେ, ଯେନ୍ତା ବାଲାନ୍ସ ହେବା, ତ ସାଇଡ୍ ଆଡ଼ୁ ଆପଣଙ୍କର ପେଟ୍ଟା କମି କମି ଯିବା। ଇ ଏକ୍ସରସାଇଜଟା ଆପଣଙ୍କର ଇ ସାଇଡ୍ ରେ ଯେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ପେଟ୍ଟା ବାହାରି ପଡ଼୍ସି, ସେଟା ଏଥି ଧୀରେ ଧୀରେ କମ୍ ହେଇଯିବା। ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କର୍ମା ସବୁଆଡ଼ୁ ପେଟ୍ଟା ଯେନ୍ତି କମ୍ ହେବା, ପେଟର ଫ୍ୟାଟ୍ ମେଲ୍ଟ ହେବା। ଇ ୱାର୍କଆଉଟ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ୱେଟ୍ ଲସ୍ କରବାର୍ ଥି, ୱେଟ୍ ମ୍ୟାନେଜ୍ କରବାର୍ ଥି କାମ ଦେବା। କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ଏଟାକେ କର୍ମା। ଏଟା ହେଲା ଗୁଟେ ସାଇଡ୍, ନେକ୍ସଟ ସାଇଡ୍ ଏଟା। ତ ଆପଣଙ୍କୁ କାଉଣ୍ଟ କରି କରି କରବାର ଅଛେ। ବୋଥ୍ ସାଇଡ୍ ସେମ୍ କରବେ। ଗୋଡ଼ ଯୋଡ଼ା ହେଇଥିବା, ବେଶୀ ସ୍ପିଡ୍ ନାଇଁ, ଏକଦମ ନର୍ମାଲ ସ୍ପିଡ୍ ରେ। ବ୍ରିଦିଂ ଆରାମ ସେ, ନିଶ୍ୱାସ ନେଇ ନେଇ ଏଟାକେ କରବାର ଅଛେ। ତ ଏଟା ହେଲା ଆମର ଭାଗ 3, ଏପିସୋଡ 3, 3 ନମ୍ବର ଭିଡିଓ ଆମେ ଆଜି କଲା, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣ ଦେଖିଲେ ପେଟ୍ କମ୍ କରବାର ଲାଗି ଏଟା ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ମାତ୍ରାରେ ହେଲ୍ପ କରବା। ଆଗ ଯେନ୍ ଏକ୍ସରସାଇଜ ବତେଇଛେ, ଆଗର ଯୋଡ଼େ ଭିଡିଓ ଭାଗ 1, ଭାଗ 2 ରେ, ସେଟାକେ ବି ଆପଣ ଇତାର ସାଙ୍ଗେ ମିଶେଇ କରି କରବେ। ଆପଣଙ୍କର ଟାଇମ୍ ଯେନ୍ତା ଥିବା, ଯେନ୍ତା କି ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଆପଣ କରୁଛନ୍, ତିନି ଯେନ୍ ଏକ୍ସରସାଇଜ ଆଗରୁ ବତେଇଛେ, ଆଉ ଏଇଟା ମିଶେଇ କରି ଟାଇମ୍ ଦେଖିକରି ସମାନ ମାତ୍ରାରେ ଆପଣଙ୍କୁ କରବାର ଅଛେ। ଆଗକେ ବି ଆହୁରି ବହୁତ ଏକ୍ସରସାଇଜ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ବତାମି ଭିଡିଓ ମାଧ୍ୟମରେ। ତ ଆଶା କରୁଛେ ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗବା, ଆଉ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଆପଣ ଏଇ ଏକ୍ସରସାଇଜ କରିକରି ଆପଣଙ୍କର ପେଟ୍ କମ୍ କରିପାରବେ, ବେନିଫିଟେଡ୍ ହେବେ, ଆଉ ଆଗକେ ଆପଣଙ୍କୁ ମାନେ ଗୁଟେ ଆକ୍ଟିଭ ଫିଜିକ୍ ପାଇବାର ଲାଗି ଏଟା ହେଲ୍ପ କରବା। ତ ଭିଡିଓ କେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଅଉର ସବସ୍କ୍ରାଇବ ଜରୁର କରବେ। ଫିର ଭେଟ ହେମା ଆଉ ଗୁଟେ ଭିଡିଓ ଥି। ସବକୁ ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ।